Itu anak-anak, di mana itu Janggo sama Bunga? Kalau ada chipna itu, na lupakan nga. Tapi pas tidak ada, posisi saudara, posisi saudara. Adakah sedekah? Adakah chip? Ada enggak? Lanjut. Baru kubilang. Adakah sedekah? Iya, tunggu mi. Nah, sudah mi, cek inbox. Oke, mantap. Tidak ada, apa memang kubilang. Menghilang mi sedeng. Adada. Scatter ko, scatter ko, scatter ko. Adakah sedekah? Ada mi sedeng. Habis ka, saudara. Ada, ada. Tunggu mi, tunggu mi. Cek inbox. Ih, mana mi sedeng semua? Hilang mi sedeng. Edede, anak-anak ballasi ku, ndak bisa ta main dengan tenang. Sedikit-sedikit chip, sedikit-sedikit chip. Adakah sedekah? Adakah sedekah? Edede. Adakah sedekah? Ada ballasi, ada ka sedeng. Janggo dulu sedekah. Mana Janggo? Itu. Ih, mana? Sini kau coba. Apa tadi di situ? Ada juga, apa memang kubilang. Habis. Tunggu, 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 tunggu. Cek inbox. Ndak ada mi sedeng. Edede. Labbusu mi sedeng, ballasi ka, anak-anak. Di mana ma ini bisa tenang main? Di mana-mana ada semua anak-anak ka. Sedikit-sedikit minta sedekah chip. Ndak ada ji itu. Oh, iyo, aman mi itu. Ih, habis ki chipku. Aduh. Pergi cari Janggo deh sama Bunga. Minta chipna dulu. Scatter ka, scatter ka, scatter ka. Weh, minta ka dulu kodong chipnu e. Tidak ada sekali, saudara. Mana semua ni? Edede, menghilang i, edede. Gaukodi semua, gaukodi.